Mai ta yoi. Kau mai ta yoi. Ya, permisi. Iya, cama dite. Main gendang. Jadi ini pengumuman dari panitia. Bagi ase kae daku so't hobi caci, penonton, eme darem, darem ga, gereng apa? Polisi aku sende, aku ina supaya meja yo. Jadi ce'e kue memang ada. Darem toe manga boleh poli hio. Darem kau ami cari polisi, aku inas aku pedas aku des. Jadi aku tuh kali dia remeng daku bagi ya. Nah begini sih pa molong aku si maya. Bahkan ada tahu bagi ada ya mai rame. Terima kasih. Sakit, Pak. Pas kah? Pas kah? Salah jawab, salah jawab, Pak Yo. Aku betul apa? Betul lari. Jalan sama-sama pergi sembahyang. Sama-sama pergi sembahyang. Jangan lihat mata di tengah jalan ini. Ayo, Pak Cik. Nah. Dari begini ke penora tuh, dia angkat sekolah itu, tak bisa baca bang tua, bisa sekali. Ya. Saya terima, saya terima, saya terima. Keuta hiat paki ga. Kali't nenggo waon giling kore.